Positive vibes. Very bitter. Be careful, don't fall down. Ali ki phadlon reaction ngaole. Guys, hi na, hi na, hi na. Cho, cho, cho. Hi. Welcome back to another video. Hello, hello. Hello. This is Team Esther and Team Hannah. Yeah, yeah. We are going out for a walk. Ito, kikane. Jo fourth day we activity sulu ta sulu ne refreshing time. Ali short walk tala tine. Mai so ye tapo ta me na group di su ne. Tava chen tava le de. As I mean, like, Dehradun ni tala re mo. Coming Dehradun, like, pin de ga outside the campus, like, walking the, you know, I mean, very refreshing, no? Yeah, it's gonna be The air is, the quality is very good, no? And it's gonna be a very interesting experience, I'd say, yeah. What's up, Sasha? Hi. Welcome to my YouTube channel. You know what I'm saying, guys? We're just chilling. Some rapping. Do gospel rapping. Gospel rap to Richard. Yeah, yeah. My name's Richard. I'm the man of the moment. I'm the ladies' pick and the men's regret. We rock with gospel. Group ali ho din hai kita ko re. Park, small park. View nice, no? The other park. The landscape. The other group with the tea. The barking dog. Ni ta hani view photo le de ta ba mo hai. View ngo wo kila to da. Nga hani re view pura. Kare. Chi no. Oh. Re view hong di che kare. View hore view ke se na. Kare. Hai ha hore hore view. Hore view ai bina. Oh, ba. Sho su ju, sho su ju. Stinking plant, dai tiga na view, na ne. Bina dai view. Chi jo ne. Ana. Stinking plant. Ana mai pot dai dai le. Previous video vin Japan pung hum bra dia ngau mana hat for proof. This is the proof. Kiri ma, sorry ma. Ani curry patta mo na ma. Curry patta. Ho, ho, tu ma. Curry patta ka jana na. Ana curry patta bu gai je. Ar roti ito kilo kine roti bu gai me. Hi, pastor wife and our nurse, medical in charge in the camp, Dina Milka. Hi. See you after. Watch my YouTube channel. Don't like it. Our nurse is our entertainer as well. Figure maintain su na hok na dio. Ba mari tawa. It chu chu kilo kini chu shu kai de. Hey, hey. Dai un suma na da rekho. Rekho kini te pon bu chu shu. Kilo pai po mai, da po po mai. Chu shu kai da kini. Chu shu bu rai. Ito with lifestyle jo. Hu bu be de. Chu budget dai ta re. Tai song ye khura na. Photo to lai se ai to. Ye photo to mo vit no bai re. Chu chu. Ikilo ma ke chu thu da song thu ra de ke si. No pai po mai. No pai po mai be. Oh, na su yu. Pai po mai na so lu da shu se. Acha. Hello, logo sumo ni, ji chi lo logo. Jo su da de. Jo su la ni ma. Mai vai jo su lu e din da, wedding chi, ma su su ji do wedding chi. Ni ho ju lo ko su na. I bona ka information di da sumo ta vira, sulo. Information darkar su ta de. Walk ta long khai le re. He went all the way there. They pay by foot. Yeah. Tempers meta za kini. Refreshing mode. Yes, I love him. Yo, what's up? Hello. Oi, YouTuber. Hello, Pastor son. Positive vibes. 1 point. Photo session. Photographer bhai lo lega. Closer view. Blue sky. Kilo ra na range na na. Lo ji ta ni shou da, po ni shou mo hani mata na. Mata, to da mo ni. To da mo so mata ko to lo. Alo ji la mata, mata ko yi be se ma. Hai? Ka na la ya ye po kha ni khai. Khao. Ji la mata ko yi be mata za. Dai sa, dai sa ni ya. Mata, di mata means cucumber. Cucumber, yes. Kare, to ji leng kare. Khai. Na, cucumber ka se. Cucumber di wan ka lo, bika random le di wa side. Sideways ne, bingo ka de. No, no, no. So bitter. Kane. Khat cha khat za ko. Thelong hai hai na. Kane be very bitter. Be careful, don't fall down. Smell, smell ko, it's just like cucumber, but the taste is so bitter. Ka reaction, ali ki phadlong reaction ngau le. Very bitter. Wild cucumber. Kas kai di lago. Kai lago kilo takai. Tam na. Cham khara. Kham gada. Very, very sweet. Bitter. Very sweet. Wild cucumber from Dehradun. Ai, de ka zam no tene khakai. Dai kadi dai view. Chi bu ju mo. Chi bu ta he. Dai ye de. Shop, shop pa din da de. Chi bu mo de. Chi bu mo hoi. Kita pastor chape dia, tau tadi so, so re re kai dia na. BP, BP mai di ko so. Hai street dog ho monkey da ja. Dai phu ko le ro. These people are like Bear Grylls. Zati. Kha. Alia khong bu lang lo ye yo. Amai khong bu to mo ma. Za ko ro de. Ai ban ta mo. Bata dile, aba. Oh, she got one crab. I am too small though. Aba, dio, aba, dio. How lovely it is. She found another one again. Expert le mo hoga. Ka zut no laga de. Na asu, asu, na asu. Ta tu so de la she ta. Family table ni. This much we are having fun. Hai, hal na ta reaction pehle. Mo hati na, hati sino, hati sino reaction pehle de. Sorry yaar. Video ju pui ne kala sore, i taro, a sore vlog ni ta. Ngon na so vlog so ta bike. Ju lo mai ta sa, subscribe se bro and like se. Yeah. और डॉग गेटकीपर। भैया, इसका नाम क्या है? लिया। लिया? Yeah, his name is Liya. अच्छा, लिया। Hello, Mister Liya. How are you, भैया? I'm fine. उम्र कितना है उनका? अच्छा, 16। The last view. Temple. Temple. अच्छा। Hindu temple. Yes, yes. OK। और उस रेंज में मसूरी है? मसूरी है। बैक साइड मसूरी। कितना दूर है इससे? 15 किलोमीटर। 19। 19 किलोमीटर। अच्छा। वो मसूरी जाने के लिए टैक्सी मिलता है? हाँ। पैसा तो कितना होता है? अब ये तो वही जानते हैं ना, उसकी, वो बुकिंग करनी पड़ती है ना। अच्छा, बुकिंग से जाता है? हाँ, बुकिंग करनी पड़ती है। जाओगे कल? नहीं, हम वापस जा रहे हैं कल, दिल्ली वापस जा रहे हैं। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा, ठीक है, तो OK, OK। बाद में मिलता हूँ। Thank you. Bye. Anyway, I have to stop the video from here. Thank you guys for watching. See you in another video. Bye.